Aro khe. Tini yo ang san, tini khe nukha hor chingnoi mong ha, raisa mon ching ye, chini bukcho tere saphloh naima. Tini ang sanjamo khe, ake phuh wo Yamroha song tournament khemo je sanai. Yamroha song tournament khemo. Yamroha song khe tournament baihkhouhlai mi. Arphuh wo khe, Yamroha song somoi wo khe football rao mai thao ye Jamburan se pho. Jamburan se ball banao ye, wa phai bai chaukhlai chaukhlai se ma tuinang wa khe phuh rao le. Arphuh khe, Taukhabir souh ya para ni stadium wo bo rao souhlai khe, souh khe gboi no khasa khe field smart ongnaima wo souhlai ha. Field koimo se goli bai goli pho nuh hinglai ya pho. Field koi mi. Keha pho kutai ma thunai pho kroi, jersey pho ma thunai pho kroi. Bukung wo se hangar bai khe ma, hangar bai khe se ma soi ou. Number 1 khe hangar bai tri khe rikhlai ou. Number 5 thunai khe hangar bai se wai ba tri, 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 tri khe ma wal mari ou. Number 10 thunai khe bor khe rikhlai phi ye chaoh phi ya ye bing mari ba ami chapho ami. Number 10 no le soimang wa ini mang mi ye kuring bu tui tui ma tong pho. Soimang wa ini mang mi abo number 10 no. Aro khe Yamroha song khe taohlai ha pho. Yamroha song khe taohlai mi. Taohlai khe khasa khe no taoh di thanng Yamroha khe goli tong mi. Yamroha khe goli tong mi. Field koi thing nuh hing ya. Ajang le goal de goal ha hing sung pho. Field koi thing ya nuh ya ni. Lama se ruai bang thanng nangmo abo field wo ruai bang ruai rao khaoh ma tong pho captain pho. Field buju kroi ni, khasa khe abo whistler se thakhor se kláisoi bigra pho. Whistler se. Are ong khe abo Jambura taohmo se Chakma ni thing yo taoh soi hing ya kha pho abo, taoh kha klau bai, Chakma rao khaoh bai taoh soi mi. Abo Chakma para wo ni goli tongnaiha khe, abo Jambura pehkhau thanng khe Yamroha song taoh soi hna koi. Phikhau ha khe taoh soi khe, maihoh khui mi hing ye, abo goli tongnai khe sa chá phi ya pho. Sa chá khe, brekhe tournament pai ya khosning yo nung ball chá phi hing khasa khe bu apho bro no. Hing khe khna yo se uchih thung phi gra nang tongmo brekhe ball chá phi hing stam bu khe captain bu khe abo goli tongnai pho kah no ba tong ha. Ter phung khe taohlai phi ya pho abo taoh kphoh ha no. Taoh kphoh ha no taohlai mi, taohlai mi, taohlai mi Yamroha song klau bai. Uchih taoh sing phi ya pho. Aro khe rta phi nai mi, rta phi nai mi, Yamroha song khe 100 gram khe pai thanng na koi. Chini Bru khe taoh wo khe, skal wo khe tamungma joto suh wo pho kma pai thanng bao ye. Chini Bru ni joto suh tamung suhmung taoh wo kmaruh kmaruh ong thanng bao ye bo no tuisa panda wo khe ang rungthaih mi sithaih mi ya. Bo guitar bai khe setrang tam choung tong ou. Rao khe skri yagphi ou. Tla keha khe bini computer khe kokoimo. Computer khe si ani sa hamsa o ni computer khe kokoimo. Ang khe kokoimo tong sing khe, bung khe choung pho. Emne no kokoi, emne no kokoi. Ang le purthimbi tongnai bo jai si ya bai. Mondri stoi sa le pei no pho koi. Nrao pho, mondoli rao pho, nalpal pho nang ha yag mi. Mondoli pho tongthaih ya, Hindu pho nung ya, Christian pho nung ya, laga, nouh wo tong wo chá wo khe tong mi. Are khe tla keha ba khe yag mi. Abo boi no ha le ha pho mondoli yo. Mondoli hamo se nalpal kroi. Nung ba tma jao mondoli yo tong ja hing sa mi. Ang le taoh le Bru Baptist Church aro tong ou. Bru Baptist Church aro. Tla keha khe hostel admission khe nai thanng mi. Thanng mi, thanng mi, thanng mi. Borok khe nouhkhong chaya ni kau English rao pho mai ya. Ang khe thanng khe borok ni TC lamo se date of birth pho kroi. Mami abo date of birth kroi nang khe ro le fill up ya ya khou. Date of birth nang khou mo se. Mpha khe mensai phi mi, taukthoi baha nang sphou. Mensai le date of birth abo se nima, abo se ya mo ye date of birth khe taukthoi maha nang ou sai ha le. Ang khe ma bre bre khe sa hala. Principal bai le hing sa khe, taukthoi ma se tei bidi hing yag ou. Ma bre khe, borok tauma maha tongmo, tauma maha tongmo, búthaih ye tuisa nang thanng ha, date of birth. Tuinang thanng khe, principal no sa ha, sir, date of birth le mai bi ha bo le. Hostel kha kho tham sa ha brouh le.